အီၣ်ဆီၣ်ချၢၣ် ကိးဂၤဒဲးလီၤ. 2025 နံၣ် လါဇန်နဝါရီ 9 သၢ မုၵ်ႉကနံၤအီၤ ယကဖီလာ်သ့ၣ်အံၤဘၣ်နသ့စပြၢနီၣ်ဘိ ဖၣ်ထၢၣ်လၵ်ႉခၢၣ်ဒဲး စကဲၣ် စနဲၣ်ထိသး ပၡါလၽၢ်အီၤ ကိးအၢၣ်စၣ်ဘၣ်လၢသူၣ်ဆူၣ်မူလဂံၢ်အဂၤ ဧရာဝတီသုးခီၣ်စီၣ်ဃိဒီးန့ၣ်လၢထးနီၣ်ဂၤ 2025 နံၣ် ဆၢထၢၣ်လၢလါဇန်နဝါရီလါထၢၣ်နီၣ် လၢဧရာဝတီခၢၣ်ဒၣ်ဝ့ၢ်ပသ့ၣ်ဘၢ စဲးလၢသူၣ်လၽၢ်အီၤ အၢၣ်စၣ်လၢဆူၣ်မူအခါ ဖၣ်ထၢၣ်လၵ်ႉခၢၣ်ဒဲး စကဲၣ် စနဲၣ်ထိသးပၡါလၽၢ်အီၤ ကိးအၢၣ်စၣ်လၢအံၤဘၣ်လၢသူၣ်ဆူၣ်မူလဂံၢ်အဂၤ သုးခီၣ်စီၣ်ဃိဒီးန့ၣ်လၢထးအီၣ်နီၣ်အကၠီပသ့ၣ်ညါဘၣ်နီၣ်လီၤ. ကဆံး 1000 စဲးဒဲး 5000 စဲးစနဲၣ်ထိသးဒဲး ဂဲၤအၢၣ်ဃ့လၢသူၣ်ဆူၣ်မူအခါ ကိးအၢၣ်စၣ်ဘၣ်လဂံၢ်အဂၤ ဝဲဒီးမထသကလီၤလီၤ. ဘၣ်လၢအဂၤအဖၢၣ်လဲၣ်နီၣ် လီဝဲအံၤလီၤ. လၢနၤ ဘၣ်စဲးဝဲဒီးသုးခီၣ်စီၣ်ဖဲအခွဲးဆူၣ်မူပၢ်နီၣ်ဘိ အၢၣ်စၣ်လၢန့ၣ်နီၣ်အကၠီပသ့ၣ်ညါဘၣ်လီၤအဂၤ အၢၣ်စၣ်လၢပသ့လၢသူၣ်ဆူၣ်မူလဂၤလီၤစူၤလၢ ဧရာဝတီတိုင်းအီၤအကၠီပသ့ၣ်ညါဘၣ်နီၣ်လီၤ. ဟဲစဲးထၢၣ်လၢဝ့ၢ်ပသ့ၣ်ဖၢ်သးထၢဖျီယါနီၣ် ကအၢၣ်စိအၢၣ်စၢ်စနဲၣ်ထိသးဂီၢ် ဒၣ်စၢဝ့ၢ် ဖၣ်ထၢၣ်စနဲၣ်ထိသးလၽၢ်အီၤနီၣ်ဘိ ကဖီၣ်ဝံၤသိးလၢသူၣ်ယီၤမွဲၣ်ကအန့ၣ်စ့ရၣ်ဝဲအကၠီလီၤထိးသးအီၤလီၤ. ဆၢအသိးလၢဝ့ၢ်တခိၣ်ကစၢ်ဝ့ၢ်ပသ့ၣ်အီၤ ဟဲစဲးလၢမွဲၣ်လၢသူၣ်လၽၢ်အီၤနီၣ် ညီဒီဝ့ၢ်ဒီး ဗိုလ်မြထွန်းထီၣ်စခိၣ်လၢ်ဒဲး ပၢၼ်တၢ်စခိၣ်လၢ်အီၤ သုးခီၣ်စီၣ်အၢၣ်စိအၢၣ်စၢ်စီၤအၣ်တၢ် ဖၣ်ထၢၣ်လၵ်ႉခၢၣ်ဒဲး စကဲၣ်စနဲၣ်ထိသးလၽၢ်နီၣ်ဘိ ကိးထၣ်ဝံၤဂီၢ်အၢၣ်စိအၢၣ်စၢ်အီၤနီၣ်အကၠီပသ့ၣ်ညါဘၣ်နီၣ်လီၤ.